پنجگور ءِ دمگ پنچی کلگ ءَ دو مردمانی لاش دست کپتگ، آنی پجار سمیر ءُ ضمیر ءِ نام ءَ بوتگ۔ دوئیں برات گوستگیں روچ ءَ دزناپ ءِ دمگ ءَ آوار جنگ بوتگ ءُ آہانی یک ہمراہے گوستگیں روچ ءَ تیر جنگ ءُ کشگ بوتگ۔ لاش سول اسپتال ءَ سر کنگ بوتگ ءُ اژدری کاروائی ءَ پد کہول ءِ مردمانی دست ءَ دئیگ بوتگ۔ شنگکاری ءِ بنجاہی وزیر فواد چوہدری ءَ گوشتگ کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل ءِ رپورٹ بے سر ءُ پاد اِنت۔ ورلڈ بینک پاکستان ءَ 5.37 درسد دیمروئی ءِ تصدیق کنگ ءَ اِنت۔ دومی نیمگ ءَ چوشیں بے سریں رپورٹ دیم ءَ کائیت۔ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل ءِ رپورٹ ءَ گوشگ ءَ کہ پاکستان ءَ قانون ءِ حاکمی اوشت ءِ آماچ اِنت، کس نزانت رپورٹ ءَ اے پرچا گوشگ ءَ اِنت۔ رپورٹ ءَ مالیاتی کرپشن ءِ ذکر نیست اِنت۔ پاکستان مسلم لیگ ن ءِ نائب صدر مریم نواز ءَ گوشتگ کہ عمران خان ءِ سرکار ءَ گیشتریں کرپٹیں سرکار پاکستان ءِ تاریخ ءَ نیاتکگ۔ اے سرکار ءَ ایوکا لٹ پل ءُ کرپشن ءِ پڑ ءَ دیمروئی کتگ۔ عمران خان ملک ءِ پدمنتگ کنگ ءِ نوکیں ریکارڈ جوڑ کنگ ءَ اِنت۔ مزن وزیر عمران خان ءَ گوشتگ کہ مئے سرکار ءَ کرپشن ءِ ہلاپ ءَ درستیں گیش گامگیج زرتگ۔ ہما کہ کرپشن کتگ، آ مقدمہانی دیمپانی ءَ کنگ ءَ نہ اَنت، در ملک ءَ نشتگ اَنت۔ کرپشن ءِ مقدمہ ءَ التوا ءِ بہانہ جوڑ کنگ بوگ ءَ اِنت۔ پاکستان ءَ کرونا وائرس ءِ سبب ءَ 15 مردم بیران۔ تیوگیں ملک ءَ گوستگیں 24 کلاکانی نیام ءَ مثبت کیسانی شرح 10.7 درسد۔ کرونا وائرس ءِ سبب ءَ 5196 نوکیں کیس رپورٹ۔ چریشی ءَ پد بیران بوتگیں مردمانی کل کساس 29,137 ءَ سر بوتگ۔ پاکستان ءَ کرونا ءِ تصدیق بوتگیں کیسانی کساس 13,86,348 بوتگ۔ پی ڈی ایم ءِ سروک مولانا فضل الرحمان ءَ گوشتگ کہ لانگ مارچ ءِ تاریخ بدل کنگ نہ بیت، مارچ 23 مارچ ءَ کنگ بیت۔ 23 مارچ ءَ پی ڈی ایم اسلام آباد ءَ سر بیت، مارچ ءَ پر امن بیت ءُ گوں ہچ کس ءَ ہچ وڑیں کش ءُ چیل نہ بیت۔ عدم اعتماد پارلیمانی نظام ءِ بہر اِنت، عدم اعتماد ءِ معاملہ داں وہدے کہ درستیں گل یکیں پیج ءِ سرا نہ بنت، ہچ گوشگ نہ بیت۔ پاکستان ءِ تر ءُ تاب ءَ اتکگیں لیجنڈ فٹبالر مائیکل اوون ءَ گوں آرمی چیف قمر جاوید باجوہ ءَ گوں گند ءُ نند۔ آرمی چیف ءَ مائیکل اوون ءِ منت گپتگ ءُ گوشتگ کہ پاکستان ءِ تر ءُ تاب ءُ لیب ءُ گوازی ءِ دیمروئی دئیگ جوانیں عملے۔ لیب ءُ گوازی ءِ دیمروئی دئیگ ایمنی ءِ نشانی یے۔ پی ٹی آئی ءِ قومی اسمبلی ءِ باسک نور عالم خان ءَ سرکار ءِ پروموشن ءُ ٹرانسفر پالیسی ءِ سرا جست چست کتگ ءُ گوشتگ کہ سرکار ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل رپورٹ ءَ بہ وانیت، ما وہدے احتساب، ناانصافی ءُ گرانبہائی ءِ بابت ءَ توار چست کناں، من ءَ شوکاز نوٹس دئیگ بیت۔ کوئٹہ ءَ میڈیکل ءِ نودربرانی زہرشانی برجاہ، میڈیکل ءِ نودربر پی ایم سی ءِ نیمگ ءَ رجسٹریشن ءِ ہاسیں ٹیسٹ ءِ ہلاپ ءَ زہرشانی درشان کنگ ءَ اَنت۔ سرکار ءِ سدکی دئیگ ءَ پد میڈیکل ءِ نودربرانی لوٹ منظور کنگ نہ بوتگ اَنت۔